Tiraakoome biyo qelloonaa gitaamite xallittine shappoona waabe xaafe biyoone. Ikkoo waane baroo waan yaammina beshe. Batte batte gooroch biyoona no yeche gaata ooget miixiyoon shakkiyaanoon beshoon hakkiye. Tuna baani kaata kaata biyoona no yeche gaata no aafeexi maaci kuxoon miixihe. Ebichi daqqooch beet tiraakoome biyo tirikiyasis gettehe. Ebino tirikiyasis no yaabet aafe toommoch giyoon halloona ciiroch aafe doogon deewi. Biye naboona agatee toommoch ikkete pakeejje miiliyoono beddim asheena'on aafoon bidookko qiheena'o bekkihete. Tiraakoome shaco anaamina'oye maacheena'o toommoch gaminona bekke. Ebiyo maacheena'o awudde kishon beshe i yechee hinno boonoshich beete. Nabooto nabeeto nallafeena'on katinona shiime boono beet qoodochi. Ooget no dabbechina'ot itto beeti beetoch no diggiyo shaga. Kafi guude iiwee yaabo Orbis International Toophiyo getteeti taatacho tuniyan kocoona iibaariyoona decina'och geddibe beet biye wushiye attee qoode moderon timootuniyoona ikke qannayoon yecha giddeton. Kafi guudoch dane beet dubbeena'ona katame qejjeena'o daggoch shimitteena'o toommoch modero gawaati yemmoto namona no shagget xaa'eena'oche ikkotunet xalli dubbiyoch beet shuuraaroon qayemmonoone. Nonna tokkitu nabot. Tiraakoome biyo geto ama getone? Tiraakoome biyo geto aafona ciichiyan bakteeriyona beshe beeti biyoone, wullittinoona wotta bi miixi beeto no ache qeppooche aafooniye. Ebin bi miixi beeti biyoone tiraakoomo gette beeto. Tiraakoome biye malleteena'o la woddena wodde gizoon acho kitaamite xallittine qayona boono shuwaabe qoodoch. He boshino illa nu woddono no dajja beeti qoodoch illa beeti aafoona ane beeti na'on biye beeti asheena'on. Ciinne moutta boono shaafo dabdabbi beeti asheena'on bariya ayinu anno dajja beeto beeton. Tiraakoomo amoone immoone, tiraakoomo gette beeto aafona ciichiyan kashengide bakteeriye naboona ikke ashuwaane bari ashuwaan beshoona ashi aafe toommoch miixo deewi beeti biyoone tiraakoome biyo. Ebi biyo gooroona hikkiminno woy iweede go bidaamo qayi gaata men ikke ashoon aafe dookkoch beddahana becho hakkimmi biyoone. Ebi biyolla aafe toommo miixo bideewi beet qoodoyich ella hin alemen woy hin ageton no ciinna beet hin no agetoch bekke geto no aafeene. Eba aafe toommoch biyo deewi beet qoodoch ikko waane bare waane beshi beeti biyo deewi beeti waanne mooyo yaammone. Ella ebi yaammo sheechi gedhon ta toona no gaacho gay gaanno akkabaabe woy no kitaamite xallittine toommoch irito beega, gille xallittine toommo irito beegata meni biyo beshiyoch yaammich gaawe aggaxaamo bitune beeti qoodoch no akkabaabo xallayoona men biyoon wuusho hakkiyone. Tiraakoome biyoon ciinnimona tiraakoome biyo aafona ciichiyan bakteeriyoona waa beeti aafe biyoone. Bakteeriyo biceego kilamidiya tiraakomaaytas gette beeti bakteeriyoonane bi waa beeto. Ebi aafe biyo gooroona dawiyo qayi gaata, gooroona bire ariyo qayi gaata aafe yaamo, wottiyan aafe yaamoch bedda shakki beeti aafe biyoone. Biye mallateena'o gette beetina'on ciinon. Aafe biyoon no ciinnemmona wullittinoona aafe ooget aafe toommoch aafe ceelloon deebiye. Aafoche wodde aachere moyina'o keche emmon tunihe. Aafe achoon mula biguudoona goddayeto woy oogeto miixeeto tunehe. Ebin deebi beena gubbich aafe ciinni daqqoon hullo woy biciino hakkaache emmo tuniyoch beddaha miixi beeti biyoona. Tiraakoome biyo wondi gate toommon halla bi malleto amoonena? Amonan bi biyoona bare biyonon ariwo hakkemmo immi moyo tigata, no macco ariyo qaawimmo ikkinochena, ebi tiraakoome biyo yecheti aafe no ceellehete, acimehete, wotta aafe mu'o gata getta beto bete, bekketohe, ebi aafe beeti hinnoye barettinona, aafe mu'o bekke huneto bete, men aafo biyeti ashidoono kuudo gitochoomon aafon maaci kochibet qoodoch, wochi wochi ta maacon, ta aafon kochibete ibbet kaatto bete. Aroye maach kedhoche maach bikechimona, woyim hini ceechon biciinnimona, ceecho ciinoch aafo shattibeti kaattino betete. Ebo shinella waanne waanne mallete no. Illa binciinnimona, kaate i dawiyo biqayi gaata, milikkido bekkete asho kaate i dawiyo biqayi gaata, tirakooma tirikiyasis gette beti biyoch besho hakkiye. Illa biyo wonta gettoommon Chlamydia trachomatis gette beti bakteriyo, ikka kaallo aafe raggoch bigito eramba, kaate i bi xaqqayi beto woyim bi miixi beti aafe di qeexo, conjunctiva gette beti nire aafe kifilo bete, ebi aafoch, aroch bi kote i shiije beto, echi wottemmona men aafo, ebi aaf bi beto hinnoye barotune ina, ceellehe, areelloch qossaliye woyim hadifehe, hadife wotte ina, qusilo woyim scar get iyano bet moyo bete, xabaason duppi ina bi beshe bet kaatto bete, xabaaso duppi ibbi aalla bi wodi gaata, aafe qillifo woyim aafe maaci qeexo qodehe. Illa bin xiishona maccochi, gahochi, ariyoch bitune mommonch malletoona ta biriimmo gaata gaawe immoyone ta mambeto, ikkinochena meni no taho keedhe egetena, taho shippano geti gaata kusheni beto. Kushete egeto, aafichommo tikkilenye genjitino beetache, tikkilenye malleto beich beetache egetone. Ebichommon conjunctiva getta bet bootech, bi aalla men biiji ina wodi bet goodoch, wodi bet gaata wonta gettoommo xabaaso halli i wotte bimmona, yeera halle ache qeexo, no ashittino tikikkil hone bibeti hinnochena kushe bimmona, no afe qillifo, aafina damba wotte i, la yer hallit no afe qillifo, aafina damba wotte ni bibeto hini no yexxabet afe qillifo, wondi kushe bigita gata maac wotte ni beto, maac wotte qode ina, amo halliye, aafe waanne korniya gettebeti aafe kifilon kochibet kattobete. Illa no heyoch aalle begdi gata, ande ashaafo ambiche kaalloni qef qefi beto yaano gedi gata, haddo archanone, aalle begdi gata, ikke humo edan be gizon, hiya awudde saatera gochasho, tokkotoye mach, aafoni qef qefi bet kattobete, men ikke kaallo qef qefi te getteto, men eedhin o maac wotte ina, korniya gettebeti aafe kuxon bi kochibet gizoch, aafe yaamittino beddahana waa bet kaattone beeto, ebin illa goorona dayo qaygata ebir idito beddahana, aafe yaamo beddaha shakkiyo akke immoyona beeto. Biyo beshe bet gommina'o sheqqeemmona. Illa tiraakoomo amona irto e wodde irto amona shaggena, amona ne halla hini no guudoch, ebirto shaggito amona abbabashe moyino, woyim beshibet moyino, ameno ne geti gata, ikkinochina la kitamite xalle qayone waanno. Kitamite xalle qayo bi waanno wesh yaabet konne yaammino tunet qoodoch. Kitamito xallo qajji ina, qoshasho bibe gata, yaammi qoshashochi bide beeto, bi maayo la qoshashone, arocha wotta ashaafoch bi kotabet qoodoch, qaxxona bibeshe bet kattobete. Aroye mach kisho, kisho no beddaha beshe, kisho geto lamone ande taach aafo biiji beto tune gata, ta aafon acime beton, biiji beton, wa'a yophacha meni ta gwaddenyoch woyim ta ashocha ma'a men takshona nakake gata, bibeshe bet kattobete, no kishe yafaro ikke xalato tunoni, yesho qaabihe, aroye mach carqo, ini marabo tune ba, barbare fooxo tune ba, andi no genne no gacha beto, ini shaasho bedda tuno akke, bono afu dichi bono bushochun bono hidi gata, qaxxona bibeshe bet kattenone beeto, ebina illa ikke beeteseebo tune be gata, ikke asho ikke kicha daggoche bibiye beto tune gata, ohe beeteseeboch beddahana keema uddoch bibeshe bet kattobete, ikkoch tokki bet gwaddenye no ando yekke doch bet tamare no, gwaddenye uche shirte ikke boto bono be gata, ikko biye gata, illa bono biyo nakakayona beshe mone immi shalligo bonoch aale dunet qoodoch, qaxxona bono nakakabet qoodoch, ebina dambone beshe bet moyone beto no, illa be waanne beshe chino boshine. Biyo beshe beto wullit nona illa xallit ne quye qayona waa bet biyone, xallit ne quye qayoche no immona, wodde moyina'ona yeshe waa betone, ikkinno yaammonane, yaammo geto, illa itt no arimmo mon, gondeche dhawoche bihechi beto, men gondeche dhawoch bihechiti gondechon yechi wa, no aafe tommoch bikashemmona, no aafoch andi bakteriyo de ibi mona, arona tokki yeshe i biije. Guttinno, fooxo tune ba bari bare no gaacha beeti aafoo no achoono no hidaa beeti mooyina'ooch kotet gondecho deewa no achooch no shakki mona eb gondecho na yeshe biyo beshe. No kisho biqel no kisho wodde dhaawun wodde moone nakkayi behechi beeto eb nakkayi beeti no kishon deewa a no aafoon no nakkayim woy no yechem goorooch aroo wa ina no aafoon beshe kaatteeti ikkootune ina miixi beeto bitu noone bekki beeto. Shoona iriti beeti no amone no gete gaata illa kitaamete xallittine qayone wonita gato qaawitoommo. Ani shaayyochina gaxeroch woyim baalageroch no yinnemmona wodde kechi ibeeno hini kure haando hini bagenochi caacho beddahana ibo beddahana daadoch nizino weta kotiyanone gondecho beddahana sagaro yano beto ebero beddaha bulle botoch kindi betune qodoch yaamino waaro kotete menare sagaro bakteron tokki beto tunete qodoch arochi tijji wa ino afoch koti bono beti gooroch bebeshe bet kaattenone beto. Ebe maach shu'e shu'e akkitamite no shaayyochana dinocho illa wodde kaalloni amiyonane beto shu'e kitamito geto amone qaawotune kaata qutto kaatiti bet gooroch baktero shooch be gaata men quttona ti iwa ino afoggihe aafo no qero qay gaata men afoggiti baktero qaxxona trakomon bi debet kaattenone beto. Ebina ikka botoch kice ibemmo wodde ikka boto be gaata ikkoch biyo be gaata qaxxona kech ashooch mulone besho akkiye meni addarasho beti ashooch mulone besho akkiye illa bi nakakayona beshe bettonet qodoch oger tone beto. Aroye maach muddona aafo noche kechi beti shiikona acimona ebiyo ikko waanno beshe beti kaattenone beto. Ebin lamme qaqabe no runa be amigata no guudoche trakomon alliyo akkiyon ando alliyano kototonone ame daacho waatena getiresh minalbat no macco shalligata bulle kaalloni atto qaayibe betache amone macco shaayyochina uuchanatone hagore atto birammito aro babbiye maggittino bireta arche ibo toyoto damba awuddinati mulon atto immetonone hinnatocho ta biro giitone atto ichetatto maccoch xiishona daacho immi beete gaacho immi beete imaachana immon wochino biro giitone wochino biro gimona oogeto imirkimmo mon sayilem dubbiyo geeshi dubbiyo dakki kateme qejjona gawatti dubbiyona ebbiyoche naxo tunetete. Guude dhaqqona biyo beemo amona xiishehe getona no echet echoich. 2009 maaree natooch agate daqqoona giiti biroona no guudooch ebi biiyo amo shaahiina immi kaattoona taato biroon geddi biti mooyo beete. Biroona ubbe dubbiyoona biiye caanoo woyim biiye kepho beeto tunooni biroona archet kaatto beete. Ebi bireti ashi hinnoo gacine busheeno woyim doyee kexooch beeti busheenooch aafoone ciinni geta aroo ba biroo giito. Ebin ciinnimmona alle begit gaata 20 kishooche 48 kisho beddaahana daggitaate biiye kepho beeto tunooniye aroo ba giit biroona bi bekketo. No akka kitaamitoochi dubbiye daqqoona beetone. And hini moodero gii beeto bi beeto tuneti qoodoochiye no guudooche keejja dubbiyeena'o biiche xalle kechiichi getana and goorooch no dubbiyoon geddi echete dubbiyeena'ona hin moodero attoon gabi noona ubbe maccooch immi mooderooch no geeto biiyo beemmo bosheta arche biti qoodoochiye. Ebich ebiyo aafo shuune beetone. Ebi aaf no wuushe hinnoona wodde wuushe shuuneena'on shuuna beeton aroy beshe'i wotta wuushe daqqo beshe'iina aafe toommooch min tiraakoomo halleetina'on opreeshine shuuno xuggu xuggooch guuda shuuneete. Aroy maach wotta hiniich waa'iina no hospitaalooch waa'i boono shuune beeto hayloona harchiyo daammit qoppecho beeti qoodooch no hospitaaloocha shuune boono beet hinnoone beeto. Kijano ciinnemmona la hin biiyo ando no dubbiyooch macce irito tune'i bi bekke beeti qoodooch waammi goorooch illa ebi biiyooche wodoyich andiche beet attoono gaminoona gaacho qaabiye. Guttinno kitaamite xallittinoon qashee kechi gaacoon kishee machoona tookki beet moonno gaache gaata waammi natooch wotta biiyooche xallet dubbiyoon halliyemmo noone immone noona neeno shuuna beeto. Biiyo beemo xiishe toye gub shuuneet shuuneena'on guude iiwe yaabe wulleeno birihonem. Ebi biroo geddi wottammona tiraakoomi biiyo no guudooch ubbe dubbiyoochona bi beemmoto nooni xiishi getena amoone no shuuneto, taatoona tookka ana federaale iiwe ministeeroon tookka ikkine guude attoon maccooch shakke huneto 2009 maaree natooba no gedde kaatto beete. Aroye gubbo wotta Orbis International Ethiopia gette beeti taatecho tuniyaani koco ebi taate gonnooch tune'iina woyim sheeno tune'iina maccooch atte qoode shuunoon degooch bi mashaamo gi'iina woraafoono federaaloono mashaamo gi'i bi giit kaatto beete. Ebin geda la hagoore and kotteemmi atte qoodoon daakkena uuche guudooniye battoon maccooch bi shagge mommon Orbis International Ethiopia gette beeti taatecho tuniyaan koco dego begeddito ebina maccooch atto qoode beeti kaattone beeto. Batte bat biiyo shagaan beeta wushiye shuuneena'o shuune beeyago getteete. Eboshiyo iiwe gamichechina'o digene yechiye shuunoona yeshiita xallittine toommooch koonjo gedditone gettiteete. Bare kexoona tuna ba sibsabe xaa'oochena, wodde macco dane beedda oochena, kexi kexoona tuna ba limaat budinoona, noomma beedda oochena, la mule qano doyojjo ma'ane no beeto. Beeti booneshi akkabaabon xallay booneshi gaacheemmooch, cheechi kexoona moon siraatoona booneshi gaacheemmooch, booneshi shoo tuna ba boone aafon siraatoona may boone gaacheemmooch, eboshi boshin dojjane no beeto. Ebi wotta biiyeto be gaatena kaati yesh dawe xaa'ooch biyammeemmooch no tuniya beeto. Illa macco iiwe baalebeeto bi tuneemmooch shuune beet shuuneena'o raggooche ikko biiye wushoone. Biiye wusho nommona la ikke zerfo baatto none biichi gatti gatto meetone, akabaabe woye kitaamite xallittine toommo shuune beeto beete, gille nixinne woye qelli xallittine toommo shuune beeti shuuneena'o beeteete. Bareena'o beteley goopiyo gette beet biiyoona, shombe shikkiyo gette beet biiyoona, shaahe yaw beshe beet biiyeena'ona, beshiyaani biiyeena'ona toommooch yaw gii beet meeti kaatteena'o beeteete mone tawana beet. Eb moodero bare goorooche bari beeto tiraakoome biiyoon wushiye attoon qoodo baach tuniyaan beeta bare biiyeena'on wushiyoon daakkito tunoon ariyooch akkiton. Illan debi shabaatte qemo beddaanane hin moodero shuuneemmo la wodde shuuneena'on ichitone bare qano ebi aafir shuuna no beetoye, and barit mooyina'o beeteete. Wo boone isheta ago bere gaache toommoochena shuuneemmone, TB bariye toommoochena qisqise toommooche shuuneemmone. Ebosh inishech la wodde shuuno no shuuneem qoodoochi macco la beet moo wonne chumma shaciyaano. Bi kexi kexoona no hammeemmona mule bi kexeti ashoon mule ikkoochiyesh bi quyeemmooch yaw besho wocho hana no shuuneem limaat budino no woche beshe no hammeemmo ebich qoodooch no wocho beshim xaa'ooch siraatoona boone kexoona daneesh boonich mule monik boone daneemmoocheeta. Ebga mini xaa'on qereemmona ogedaachon deew beddeem moodero barbare kuchi iibaariyoon qaayummo tuno malleteetem. Iiwe koore kexoona baach shuuneta ciireem shuuno toonoon. And dubbiye daqqoona 95,000 dambe ashoone hin attoon qoode mokitone. Silezi mule maccooch bechooch wotta iiwe gamiche shuunechina baach or iiwe koore kexoona woye iiwe aadeena'ona baach ciireemmo tuniyaan qoodooch desh beet macce kuxo ikkinoocha dego bi qaawiye kechi ceegge xaa'ooch yaw kexooche kexo bicheemmo tunet qoodooch iiwe gamichechina'o guudi bee goora men macco kuchi'iina bi bushoon bi beetesebon bi kechi asheena'o mule atto daammeemmo tun yoqaawiye, ikkinno ebine. Guttinno wotta be gim kuxina'o raggooche xugge ukkureena'o, dubbiye taato, taate dane moosheena'o, dubbiyooch beetina'o, gibene niheena'o, dubbiye ukkuro, eboshi bicha aggaaxamoona noonna tookki hanaach iche beet harchiyoon daammi beeteete. Atte toommooch dabbim shalligo icheetem. Ichee betatto oogetoom aadhoone. Aalle beegiti gaata awudde aafe kinino qoodemmo beete, ikke aafo qoodemmo beete, gutto keemo qoodemmo beete. Daggi tateecho gutte teppa shimitte kininooniye asho ikke shichiiche beeto. Ebatto wotta aageetee iiwee kocoona bire ina bi fewashittino woyim atto bi tunoon xiishi geta waati attoone. Ebilla taate atte kexoocho tunaba gille atte kexoocho tunaba aalli attoone, hin zamachoo bedda hin boorderooch baatune yemmo ne getana aafe biiyooni wushi yemmo ne geta wushiyoo baatun yaanoommon attootun yemmo ne geta ichee beet attoone. Ebatto aafe biiyoo baatun yaanoommon woyim Zithromax yaano beet attoone la ta atto yabeeto. Ebatto aafe biiyoo baatun yaanoommon bari biiyena'o beddaha maaccooxi shoona daami gaata bari biiyena'o beddaha baakteriyoona waa beet biiyena'o beddahana muloona gaacci beeti attoone. Shaahiyoocha anaamaamaache danoona beshe beet biiyooch beddahana baakteriyoona beshe beet biiyo beddaha bi gaacci beet kaatto beete. No ashittinooch baakteriyoona miixi beet biiyena'o beddahana bi dagiye shoona bekka bi gaacci beet kaatto tunet qoodooch maaccooxi shoona damba quyo qaayaache ceegiyo qaayaache gaawchi kechi bi daami gaata gaaco dano akkeem shalligoone taam beeto. Macco kette goommona wushiyon bi hakkeem biiyoona miixiya bedaache getteetemm. Hini wusho hakke beeti biiyena'ona miixiyo, beteley dicaanee kitaamitooch wodde iritoone deebi beeto. No dicci qayoona waa beeti wodde biiyena'on wushe no qayoona andoo daakkee dicooch wodde irito deebi beemoochiye no hamma beeto. Mikniyaatum aafo mucceti asho geto biin shuunee geejo hakkaache, bi bessebon geejo hakkaache, bare iritoggihe getoone. Gin aafo beeyooba, men wusho no hakka beet qoodooch, taatoona qashe kexon iichiyo, taatoona qashe kexon gaacho. Aroy maach wotta, kisho no tuneba, kitaamitee xallit noon taatoona quye ina, hin biiyo biiye'i wodde miixooch gii wodde gijo kichi iritoggi mooyena wushoona giishaache mooyona, wushoona bi aafe doogooche bi wodiyemmooch tuniyooch no macco shuuraaree be shuunee beemmon wocho beshiyo. Guttinnoochena qoppechina'o tuneba, ubbe xuggooch koteti, ebichaarche uchetina'o beetete. Ebi aaf miixetina'o bee gaata, aabichi baritena, waaye shuunehetena immo beete, ebichin booderoona tookki kindi beete. Mula kexooche kexooch shuuneem boodero tuneti qoodooch kexooche kexooch shuuneemmona, ebi asheena'on boono malletoo boono doyitinnoona ikkoy dambe dambe qillifo aafe maac kindi kochi beet asheena'o bee gaatena bariyoona no hospitaalooch hospitaalo deejjoona opereeshino shuuneeye wotte boono ciinni daqqooch boono besheemmoch tuniye shuune boneemmi wochoone taam beeto. Ciiroocha ebi yetoommooch ooge heenon kaachit kuxooch galleto giddetem. Orbis International gette bee dirijjitoon oogicha aa galletoon. No dubbiyooch waat attee waagoo baach 19 miiliyeenoona kecheti attoone no waan waato gaton. Illa ebiyan dubbiyee iqqoona tunemmo gaata guudee iqqoona waraafee iqqoona maggoone. Ebi baach tuniyaane beeta ande biich waa ibeegim kuxina'o na gaddaabe xooboocho yaach moodero kechi beet bare bare wodino deggi beeto are dirijjitoone no maccee shigoona dubbiyee oyiwe koore kechi shigoona oogicha aa galletoon. Ebiye baroo wotta Kafi guudee iiwee yaaboone. Ande bi waa deggi beet baalimiye no beeti bare bare degoon immi beeti kuxooti ikko Kafi guudee iiwee yaaboone, ebicha aggaaxamoono boone shino oogicha galletoone. Ciiroocha galleto ta beshiyemmo Orbis International Ethiopia gette beet taateecho tuniyaan kocooniye. Taateecho tuniyaan koco illa wodde naton, awudde naton, hin naton geda uuche naton no guudooch attee giddiyoona, doyo imona, teknikaalee doyo imona, qiico bedda wodde maada tagattoomon aafo gaddi gaachooch qiicon beddaha giddiyoona, bulle bootooch shaggi qoppoona dege imona, kaamelon beddahana, karay ide wona beddaha wodde degooni no guudooch bi geddito. Ebich taateecho tuniyaan koce Orbis International Ethiopian Kafi guudee maccee shigoona oogetoom galleto beshiho. Andoo keejje natooch noon yaagiimmin oone. Keejje natooch boono yaagiimmo maccooch atte qoodoona bataniya noommon. Aafee iritoona beeti hini wond trichiasis gette beeto, woyim ecere ina aafo maac, aafe qillifo maac wotte kochi beeti asheena'o bee, iritoona beeti asheena'on gaddi gaaco immooch bi gedditi oogee dego beete, ebi degoono andoo bi daakki beet qoodooch, ebino andoo noona tookki degere bi shoone immomon shalligo immaa bee, and bi geddi beet oogee degooch oogetoommon galleto qaayo, oogicha galleto. No dabbechina'ot, hanaachich no qannayit qanno itto dabbitoon shaahiim. Bare aaboon, bare qannoona no daniyaaha diggo no bullich tunaba. Diggo.